Kembali lagi di Enberns TV, kita dalami sebuah berita yang hot, mendalam, dan telanjang. Ditemukan primitif dari Takalar dan manusia melata yang mewawancarai seorang pemulung. Pemulung yang sangat susah. Panasna lagi deh. Ini bukan yang pertama. Apa yang bikin di sini? Live mi ini kah? Live mi ini, masuk bikin TV. Udah, mari kita saksikan. Eh. Lihatlah dan bukalah mata hatimu, melihatnya lemah terluka, namun semangatnya takkan pernah pudar, hingga Tuhan kan berikan jalan. Waalaikumsalam, Pak. Iya, Pak. Boleh duduk? Boleh. Maaf, Pak, perkenalkan, saya mahasiswa dari, ya, saya mau mengikuti kehidupan Bapak. Gimana sih ceritanya? Boleh. Iya, mau jadikan deskripsi di kampus, Pak. Boleh, Dek. Iya. Kalau boleh tahu, ini Bapak apa dikerja? Ini cari-cari kerja aja. Kebetulan pengangguran ya, cet-cet ban, ada pesanan masuk ya, tidak diterima. Aduh, Bapak ini. Pekerjaan Bapak yang sebenarnya? Saya punya kebun mangga. Setiap, kalau siang itu milik orang, kalau malam milik orang lain. Bukan milik Bapak dong? Ya, bukan. Ya. Kalau boleh tahu, bisa saya pergi lihat-lihat rumahta atau kehidupanta, keseharianta? Boleh. Ayo. Ayo, Dek. Ayo. Ayo. Jadi masuk. Ini gimana? Ini nggak apa-apa. Oh, ini. Iya. Iya. Ayo masuk, Dek. Iya. Ayo masuk, Dek. Ini motor saya, Dek. Ini motor sport saya. Jadi, ini motornya Bapak ini? Iya, ini motor saya. Kita boleh masuk lagi. Salah orang ini, ternyata orang banyak uang. Biar udah tengkah lagi. Ini, Dek. Ini koleksi helm saya. Tapi saya lebih suka pakai yang ini. Oh, iya. Kenapa suka? Begitu mi kuat ki? Ini kuat. Kuat. Coba, Pak. Tidak sengaja itu tadi. Yang semua dapat beli-beli. Ada haus, Dek? Iya, Pak. Kita boleh lihat, ini koleksi saya juga. Ini, saya tuh sedih sekali karena saya punya kulkas. Saya setiap malam kedinginan, Dek. Boleh masuk lagi, Dek. Iya. Kita masuk. Ada lagi kulkasna. Memang nomor banyak kulkasna. Itu, itu. Apa, Pak? Nggak ada kamarnya? Iya, itu paling sedih saya, Dek. Saya tidak punya kamar. Kasur saya, Dek. Jadi, mau ka tahu ki, Pak, ini pekerjaan sehari-hari kita bagaimana? Bisa kasih cek kan? Mari. Mari, Dek. Iya, iya. Berarti ada HP ini. Ini, Dek, ini mangga orang, Dek. Pekerjaan saya itu metik mangga orang. Iya. Mau kita panen saja. Dari kita ji, ka ini kehidupanta mau kuliat. Ayo mi. Iya, iya. Kita mau. Oh, iya. Ikut begini, Bang, supaya ada pengalaman, toh. Iya. Iya, iya. Iya. Nana jari itu mencuri. Bukan menggali, tapi enak dirujak, iya. Tapi jangan kau bikin satu. Ini kita mau. Ini pekerjaan saya, Dek. Iya. Memetik mangga orang. Run. Mau ke mana? Hah? Kenapa lari kau semua? Hah? Itu mencuri, bukan saya, bukan saya. Dari tadi juga kejar kau ini semua kau orang. Itu yang bukan saya. Dia bilang mau kena wawancarai. Begini. Kau kah itu yang dari apa tuh? Enberns TV? Iya, iya, saya, saya. Kenapa ditahu ki? Sebenarnya toh, saya mau diwawancarai itu kemarin. Bukan ini. Saya ketemu dulu. Dia pencuri. Jadi, mencuri ini. Kejar ki pade.